আমরা 3-4 মাস ধরে আমাদের গাড়ি ভাড়া, আমাদের ভবিষ্যৎকে ধ্বংস করছো তোমরা। কয়বার আইতাম এরকম করে? আমরা বাড়ির দূরের থেকে আইছে। বাড়ির দূরের থেকে, দূরে দূরে, একজন একজনে হাজার, 1500। আপনাদের কথা মতন আইছে আমরা বাড়ি বাড়ি। আর কয়বার শুনতাম? Media, media, media. Koksini, koksini, media koksini. This could be your moment. Aspire, empower, inspire. Your audition begins here. Eight states, one platform, one unforgettable moment of pride. Step forward, be seen, be heard. You could be the next Gatsby Mega Mr. Northeast. This is where your talent gets the stage it deserves. Dibor kaham, dibor kaham, sir. Sir, dibor kaham, sir. Dibor kaham, sir. Sir, chwng BEd, Kolkata BEd khlainai rok, student rok, oro tribal welfare department o kuthumlaikha. Sir, chwng phung ni simi, phung 10 ta ni simi phailaimani tabok 2 ta bajina nai tongkha, but kunu borok solution rimaya. Sir, nwng bai bo kwbangma chwng malaikha. But nwng sao chono, tribal welfare thangwi ni director bai malai di, kok salai di hinwi, but salaikha, but borok kunu chono solution rimaya borok. Scholarship rimaya chini abo, document fake rok, norok illegal, norok scholarship manya, ama hai rok khe sao. Sir, hwnkhe tabuk nini message ba nini naharmung nwng tam sana muchuk chono? Chwng oro student, sir, hwnkhe chwngbo o tribal welfare phaimani tini bai 2 mas ni saka kalai tongkha. Hwnkhe hasal hasal ni para. 34-35 hajar borok mani paikha, matro norok tei koyekjon se tong, nokni kuno kisu bo tongkha. Hwnkhe kunu mistake kwrwi, sir. Hwnkhe bahai mistake tongo, sir? Sir, mistake kwrwi hwnkhe bahai maya tongma mistake. Yes. Mistake tongma maya wngkha. Hwnkhe sir khna di, chini mistake tongo hwnkha, hwnkhe borok mistake se phunuk maya, hwnkhe chini district level, district level verification wngkha. Tarpore state level bahai khe verification wngkha? Chwng jodi mistake chini tongo hwnkha, hwnkhe, hwnkhe state level jotono to document check khlai to borok verification khai ble. Hwnkhe bahai khe, are, verification khai final o khe kwchak kwchak nung mo. Final o tam chono chwng phaio borok already rang sanction phunukha. Nokni isi isi wngkha, rang manjaknai. Hwnkhe o, manjaknai hwnkhe tangmani asa. Hwnkhe borok riya wngwi tongkha chono. Nang norok biyang bong sotro twiba. Borok riya nwng wngkha. 34 hajar, 35 hajar borok mani paikha, norok tei koyekjon maya, nongni fake tong, nongni kono kisu wngbo tong, jamela tong. Chwng, chwng khud principal bo phaikha sir oro. Phai bo bo kagoj ri phaikha, chini jesuk je legal document no bo show khai phaikha, application rikha chwng bo. Saka sir, borok chino kuno respond riya sir. Kat khai rikha. Tar mane minister bo chono ignore khaio. Minister bo, minister bo juk tongo. মিনিস্টারও যোগ আছে তার মানে। আমাদের কথা শুনতে আসে না। নিজে কয়ে দিছে যে তারাও খায় টাকা। আমি যখন মিনিস্টারের লগে দেখা করতে গেছিলাম, তখনই মিনিস্টার হাসি কইছে যে এই ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের টাকা খায় তারা। মিনিস্টার নিজে এখন, মিনিস্টার নিজে আপনারা এখন শুনছেন। এখন শুনছে, তোমাদের এই ফেক আছে, কি আছে? আমরা ফেক থাকলে সবার ডকুমেন্ট আছে। কাগজটা কই থেকে আইলো? কই থেকে? প্রিন্সিপাল নিজে খুদ আয়া আমাদেরকে কাগজপত্র দিছে, নিজে, নিজেও স্বীকার করছে সবকিছু। আমাদের স্টুডেন্ট ঠিকঠাক আছে, রেজিস্টারও দেখাইছে, অ্যাটেন্ডেন্ট দেখাইছে, বুঝিনি? এখানে মিনিস্টারও যুক্ত আছে। মিনিস্টার আমাদেরকে এখন, এখন মিনিস্টার কি কইছে? মিনিস্টার এখন কইতেছে তোমাদেরও তো কোনো প্রবলেম হতে পারে। আরে, আমরা তো প্রবলেম নাই দেখে তো এখানে চিল্লাইতেছে। আগে কি কইতো, এখন কি কইতো? আগে কিছু কইছে না, প্রবলেমের কথা কইছে, আগে প্রবলেমের কথা, টাকা দিব কইছে। টাকা ফান্ডে আয়া পড়ছে অলরেডি। অলরেডি আয়া পড়ছে, স্যাংশন দেখাইছে আমাদেরকে। কেউর কেউ 68, কেউর কেউর 68000, কেউর 72000 অলরেডি স্যাংশন করছে, কিন্তু তারা টাকা দেয় না আমাদেরকে। হ্যারাসমেন্ট।